যখন মুসলমান অকল কম, বেশি মুসলমান এখনো অইছইন না, কলিমা পড়ছইন না, নমাজর সময় আইলে সব আইয়া একত্রিত মোটামুটি অইযাইন, একসাথে জমাত অইযায়। দিন যার রাইত যার, মানুষ ইসলামর পতাকা তলে আশ্রয় নিরা, কলিমা পড়িয়া মুসলমান অইরা, দিন দিন মুসলমান অকল বৃদ্ধি পাইরা। এখন দেখা যায় নমাজর সময় আইলে সব সাহাবায়ে কেরাম একসাথে একত্রিত অইতা পারইন না, কেউ পিছনে পড়ি গেছইন, কেউ আগে আইছইন। যেহেতু কুন সময় জমাত অইবো, এইরকম ডাকবার মতো কুনু ব্যবস্থা আছিল না। আল্লার রসুলে সাহাবায়ে কেরামরে লইয়া পরামর্শত বইছইন যে কি পন্থা অবলম্বন করলে আমরা সব একসাথে আইয়া একলগে জমাতো শরিক অইযিতাম পারমু, নমাজর জমাতো কি পন্থা অবলম্বন করা যায়। সাহাবায়ে কেরামর মাঝে থাকি বিভিন্ন জনে বিভিন্ন জাত পরামর্শ দিলা। একজনে কইলা, "আল্লার রসুল, নমাজর সময় আইলে টিলার উপরে উঁচু করি একটা পতাকা যদি আমরা উড়াই দেই, তাইলে দূর থাকি দেখা যাইবো পত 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 করিয়া পতাকা উড়ের, আর আমরা কইমু ফেলেগ উঠি গেছে, মসজিদো যাইগিয়া।" সুবহানাল্লাহ। আল্লার রসুলে ফরমাইলা, "না, ইটারে অনুমোদন দিতাম পারিয়ার না, কারণ একজন তার ব্যক্তিগত খুব কাজো লাগছে, ইদিকে তার খেয়াল নাই, এমতাবস্থায় চাইছে না, তার জমাত ছুটি যাইবো।" ইয়া আল্লাহ। আরকজনে কইলা, "তে আল্লার রসুল, আমরা টিলার উপরে আগুইন লাগাই দিমু, আর দূর থাকি দেখা যাইবো দাউ দাউ করি আগুইন জ্বলের, আর এমতাবস্থায় আমরা বুঝমু নমাজর সময় অইগেছে, মসজিদো যাইগিয়া, তো মসজিদো আইমু, একলগে নমাজ পড়লিমু।" সৈয়দুল মুরসালিনে ফরমাইন, "না, ইটা অইলে অইন্য জাতির সাথে তাশাব্বুহ অইযিবো, কারণ এক জাতি আছে, এরা আগুইনরে পূজা করে, আর মান তাশাব্বাহা বিকাউমিন ফাহুয়া মিনহুম, অতএব না, না, ইটারে অনুমোদন দেওয়া যায় না।" আরকগুয়ে কইলা, "আল্লার রসুল, তা অইলে নমাজর সময় আইলে আমরা ঘন্টিত কয়েকটা যদি বাড়ি দিলাই, তা অইলে আমরা বুঝিলিমু সংকেত অইগেছে, আমরা এখন মসজিদো যাইতাম গিয়া।" নবীজিয়ে ফরমাইন, "না, অউটারে অনুমোদন দেওয়া যায় না, কারণ বিধর্মী অকলে তারার গির্জাত ঘন্টিত বাড়ি দেয়, ঠিক না বেঠিক? আর মান তাশাব্বাহা বিকাউমিন ফাহুয়া মিনহুম, অতএব অউটারে অনুমোদন দেওয়া যায় না।" আরকজনে কইলা, "ও আল্লার রসুল, তা অইলে নমাজর সময় কান্দা লইলে আমরা সিঙ্গাত ফু দিলাই না, আর আওয়াজ দূর পর্যন্ত ছড়াইয়া যাইবো, আর দূর দূর থাকি আমরা সব আইয়া একত্রিত অইযিমু মসজিদো, একলগে নমাজ পড়িলিমু।" সুবহানাল্লাহ। নবীজিয়ে কইন, "না, অউ সিঙ্গাত ফু দেওয়া অউটাও বিধর্মী অকলর কালচার, অতএব তাদের সাথে মিল অইযিবো, অউটারে অনুমোদন দেওয়া যায় না। আইজ সভা মুলতবি করিলিলাম, আর অউ চিন্তা লইয়া হকল যার যারির বাড়িয়ে ঘরে যাও, আল্লাহ চাহে তো একটা সঠিক ফয়সালা আল্লায় দিয়া দিবা।" কউক্কা সুবহানাল্লাহ। রাইত গেছইন, হকল তো যার যারির বাড়িয়ে ঘরে গেছইন, অউ ফিকির সবর মধ্যে। হজরতে আব্দুল্লাহ ইবনে জয়েদ ইবনে আব্দে রব্বিল কাবা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহুয়ে ফরমাইন, "আমি বিছনাত গেছি ঘুমানির জন্য, এখনো আমার ঘুমও আইছে না, আর আমি হজাগও নায়, তন্দ্রাচ্ছন্ন ভাব। আমি ঘুমও নায়, আমি হজাগও নায়, তন্দ্রাচ্ছন্ন ভাব।" ইলাখান আমরার অয় না নি বা? হকলতা বুঝ পাইয়ার, কুনতা কইতাম পারিয়ার না। ঘুমও নায়, হজাগও নায়, মাইজলা অবস্থা। সুবহানাল্লাহ। অলাখান হজরতে আব্দুল্লাহ ইবনে জয়েদ ইবনে আব্দে রব্বিল কাবা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু ফরমাইন, "আমি এখন ফুরা ঘুমর সাগরো বিভোরও নায়, আর হজাগও নায়, আর অউ তন্দ্রাচ্ছন্ন ভাব। অউ সময় দেখি আমার সামনে অলা সুন্দর চেহারাওয়ালা একজন আইছইন, আর এই দিয়া কইরা, 'الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله।'" আর সৈয়দুল মুরসালিনে ইমামতি করছইন, আর নমাজর সালাম ফিরানির বাদেউ যেমনে মুক্তদির দিকে ফিরছইন, নবীজিয়ে জিকাইন, "কেউ কুনতা জিকাইবার আছে নি, কেউ কুনতা স্বপ্নে দেখছইন নি বা?" নবীজিয়ে কুনুদিন বয়ান দেইন। হজরতে আব্দুল্লাহ ইবনে জয়েদ ইবনে আব্দে রব্বিল কাবা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু ফরমাইন, "ইয়া রাসূলাল্লাহি, ইয়া হাবিবাল্লাহি, আমার একটা জিনিস কইবার আছে, গত রাইত বাড়িত গেছি, আর বিছনাত রাইত ঘুমাইবার জন্য বিছনাত গেছি, আমি ঘুমও নায়, হজাগও নায়, তন্দ্রাচ্ছন্ন ভাব, এক আচানক স্বপ্ন দেখছি।" কউক্কা সুবহান। নবীজিয়ে ফরমাইন, "কিতা দেখছো?" বুলে, "তে দেখি অলা সুন্দর চেহারাওয়ালা একজন আইছইন, আর এনিয়া কইতরা, 'আল্লাহু আকবার, আল্লাহু আকবার, আল্লাহু আকবার, আল্লাহু আকবার।'" অউ আজানর শব্দগুন সারা হুনাইলা। নবীজিয়ে ফরমাইন, "ও আব্দুল্লাহ ইবনে জয়েদ ইবনে আব্দে রব্বিল কাবা, আইজ থাকি আমি ঘোষণা দিলাইলাম, প্রতি অক্ত মানুষদেরকে আল্লাহর দিকে ডাকার জন্য এই শব্দগুলারে আমি অনুমোদন দিলাইলাম। অতএব প্রতি নমাজর অক্ত আইলে তুমি তাইন মানুষরে আল্লাহর দিকে এই সমস্ত শব্দ অকল দিয়া আহ্বান করবায়।" এখন তো আব্দুল্লাহ ইবনে জয়েদ ইবনে আব্দে রব্বিল কাবা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহুর এই আজান যেটা দেখছইন, ইটা তো আজান চলের চলের। হজরতে বিলালে হাবশি রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু আজান দের। আল্লাহর রসুলর জমানাত চাইরজন সাহাবিয়ে মুয়াজ্জিনর স্বীকৃতি পাইছলা, মুয়াজ্জিনর সার্টিফিকেট পাইছলা। কউক্কা সুবহানাল্লাহ। কজনে? চাইরজনে। একজন অইলা হযরতে বিলালে হাবশি রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু, দুই নম্বর অইলা হযরতে আবু মাহজুরা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু, তিন নম্বর অইলা হযরতে সাদ ইবনে কুরজ রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু, আর চাইর নম্বর অইলা হযরতে আমর ইবনে উম্মে মাকতুম রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু। বিলালে হাবশি রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু আজান দেইন, আজান দেইন, আর তো তুমার মসজিদো আইয়া সাহাবায়ে কেরাম একত্রিত অইয়া একসাথে নমাজ পড়ইন। ইয়া আল্লাহ, হযরতে আবু মাহজুরা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু তখনও মুসলমান অইছইন না। কম বয়সী ছেলে, যুবক ছেলে, আর কম বয়সী যুবক ছেলে অকল বন্ধু বান্ধব লইয়া তো আড্ডা দেইন না নি, খুব মজার আড্ডা দেইন। আর এমতাবস্থায় বিলালে হাবশি আজান দেইন আর হযরতে আবু মাহজুরা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু, আসলে তো সাহাবায়ে কেরামর স্মরণ শক্তি সাংঘাতিক প্রখর, সাংঘাতিক প্রখর। আবু মাহজুরায় বিলালে হাবশির আজানর শব্দগুইন হুনিয়া তান মেমোরিত ক্যাচ করি লইছইন। আর বন্ধু বান্ধব লইয়া আড্ডা দিরা আর কইরা, "আল্লাহু আকবার, আল্লাহু আকবার।" অতা ফুর্তি কররা। আর সাইয়্যিদুল মুরসালিন মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ওদিকে আইরা, তারা তো ইতার খিয়ালও নাই, জোয়ান অকল এখান অইছইন, কে আইতরা আর কে যাইতরা ইতার ফুকুর ফারো নাই। ইয়া আল্লাহ, যেমনে খালি আল্লাহর রসুল কান্দাত তশরিফ আনছইন, আর তারা তো মৌজর মাঝে, খালি আবু মাহজুরায় তুমার অখনাইন লইয়া ফুর্তি কররা, আর বাকিয়ালায় খিলখিল ডাকাইয়া আসিতরা। সাইয়্যিদুল মুরসালিন কান্দা লইয়া কইছইন, "ইয়া আবা মাহজুরা, ইয়া আবা মাহজুরা, ও আবু মাহজুরা।" যেমনে ও আবু মাহজুরা কইছইন, বাকি বন্ধু বান্ধব যেতা, ইতায় ফালাইছইন দৌড়, কইন দে যেতা লইয়া ক্রিটিসাইজ করিয়ার, অতার দাওয়াত যে বেটায় দেয়, অউ বেটায় ডাক দিছে, না জানো কুনটা নি ঘটাই দেয়। সুবহানাল্লাহ। আবু মাহজুরা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহুয়ে যেমনে ডাক হুনছইন, তাইন আর জাগাত থাকি টুলিছইন না, জাগাত উবাত রইগেছইন, আর বাকিয়ালা দৌড়িয়া গেছইন। আল্লাহর রসুল আগ বাড়িছইন, আর আগ বাড়িয়া গিয়াউ, আবু মাহজুরা তখনও মুসলমান নায়, ছেলে মানুষ, গিয়াউ মাথার চুলো মাথাত ধরি লইছইন আল্লাহর রসুলে। কউক্কা সুবহানাল্লাহ। দোস্ত অকল আর বুজুর্গ অকল, আবু মাহজুরা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহুরে যেমনে আল্লাহর রসুলে ধরছইন চুলো, আর কইন, "আবু মাহজুরা, যেতা কইছলায় কও।" আবু মাহজুরায় কইন, "দেখি চাইন, আমারে আছাড় মারবার লাগি ধরছইন না মায়া করবার লাগি?" এখন কইন, "ধরার বাটে তো উদ্ভয় আর মায়া করি ধরছইন, তে আর কই দিতাম।" কউক্কা সুবহানাল্লাহ। অউ তো আবু মাহজুরা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহুর মাথার মধ্যে সাইয়্যিদুল মুরসালিনে তান দস্ত মোবারক দিয়া চুলো ধরছইন, আর আবু মাহজুরায় কইন, "আল্লাহু আকবার, আল্লাহু আকবার, আল্লাহু আকবার, আল্লাহু আকবার।" যেমনে কইছইন, "আশহাদু আল্লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ, আশহাদু আল্লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ", আবু মাহজুরায় আর যেমন থুড়া ব্রেক ধরি লইছইন। নবীজিয়ে কইন, "ও আবু মাহজুরা, কিতা কইছলায় কও।" এখন আবু মাহজুরায় কইন দি, "আশহাদু আন্না মুহাম্মাদার রাসূলুল্লাহ, আমি সাক্ষী দিয়ার নিশ্চয় মুহাম্মদ আল্লাহর রসুল, কিতা করতাম, কইলিতাম নি না কিতা?" সুবহানাল্লাহ। ধরার বাটে তো উদ্ভয় কইলিতাম। যেমনে খালি আবু মাহজুরায় কইছইন, "আশহাদু আন্না মুহাম্মাদার রাসূলুল্লাহ, আশহাদু আন্না মুহাম্মাদার রাসূলুল্লাহ, আমি সাক্ষী দিয়ার নিশ্চয় মুহাম্মদ আল্লাহর রসুল।" এই সময় রহমাতুল্লিল আলামিনর দস্ত মোবারক দিয়া আবু মাহজুরার মাথার মধ্যে চুলো ধরা, সুবহানাল্লাহ। আবু মাহজুরায় আজান যেমনে শেষ করছইন, নবীজিয়ে ফরমাইন, "আবু মাহজুরা, এখন তুমি যাইতায় পারো।" আবু মাহজুরায় জবাব দেইন, "ও আল্লাহর রসুল, সেই দিন শেষ।" কউক্কা সুবহান। "এখন আপনে নবীয়ে যেবায় কইবা, আবু মাহজুরা অবায়।" কউক্কা সুবহানাল্লাহ। অউ আবু মাহজুরা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু অইলা দুই নম্বর মুয়াজ্জিন। কয় নম্বর মুয়াজ্জিন? দুই নম্বর মুয়াজ্জিন। আল্লাহু আকবার। কউক্কা আল্লাহু আকবার। আর তিন নম্বর অইলা হযরতে সাদ ইবনে কুরজ রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু, আর চাইর নম্বর অইলা আমর ইবনে উম্মে মাকতুম রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু। ভাই অকল, দোস্ত অকল, বুজুর্গ অকল, আল্লাহর বন্দায় যখন মানুষরে মসজিদর মিনার থাকি আল্লাহর দিকে ডাকে, কার দিকে? হাইয়া আলাস সালাহ, হাইয়া আলাল ফালাহ, নামাজের জন্য আসো, কামিয়াবির জন্য আসো। پئے دنیا کے بک بک عبث جان کھپائی، نہ دیا منزل عقبیٰ کا مجھے رستہ دکھائی۔ ملکا ذکر تو گویم کہ تو پاکی و خدائی، نروم من بجز آں رہ کہ تو آں رہ بنمائی۔ تو خداوند یمینی، تو خداوند یساری، تو خداوند زمینی، تو خداوند سمائی۔ একবার কউক্কা আল্লাহু আকবার। মুহতারাম হাজিরিনে কেরাম, এই তো আজানর প্রচলন অইলো, মানুষরে আল্লাহর দিকে ডাকার। এই শব্দগুলা আল্লাহর রসুলে অনুমোদন দিছইন। মুয়াজ্জিন সাব অকলে এখন পর্যন্ত মসজিদর মিনার থাকি পাঁচ ওয়াক্ত আমরারে আল্লাহর দিকে ডাকইন, ঠিক না বেঠিক? কিন্তু হযরতে আব্দুল্লাহ ইবনে যায়েদ ইবনে আব্দ রব্বিল কাবা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহুর আজানর মাঝে ফজর ওয়াক্ত যেন আমরা আসসালাতু খাইরুম মিনান নাউম কই, কই না নি? ইটা আছে নি? নাই, ইটা নাই। আব্দুল্লাহ ইবনে যায়েদ ইবনে আব্দ রব্বিল কাবায় যে আজান দিছইন স্বপ্নর মাধ্যমে, ইটাত কিতা নাই? নাই। আমরা আবার ফজর ওয়াক্ত আজান হাইয়া আলাল ফালার পরে আসসালাতু খাইরুম মিনান নাউম কই নি না কই না? ইটা কেনে কই? ইয়া আল্লাহ, আল্লাহর রসুলর মুয়াজ্জিন অইলা বিলালে হাবশি রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু। আর ফজরর আজান দিছইন, আর আজান দিয়া দেখইন নবীজি আবো তশরিফ আনরা না মসজিদো। আর বিলাল রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু অপেক্ষা করিয়া কইলা রে, "নবীজি আরাম ফরমাইলিছইন নি না কিতা?" আয়েশা সিদ্দিকা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহার হুজরার ভিতরে আল্লাহর রসুলে আরাম ফরমাইছইন এই রাইত। আর বিলালে গিয়া হুজরার চতুর্দিকে মিছিল আরম্ভ করছইন, "আসসালাতু ইয়া রাসূলুল্লাহ, আসসালাতু ইয়া রাসূলুল্লাহ, আসসালাতু ইয়া রাসূলুল্লাহ।" ও আল্লাহর রসুল, নমাজর সময় গেছে, নমাজর সময় গেছে, নমাজর সময় গেছে। আয়েশা সিদ্দিকায় কইলা রে, "বিলালে তো বোধ পাইতরা না, নবী অকল চোখ দি ঘুমাইন, ভিতর হজাগ থাকে। আর জমাতর তো আবো কত সময় দেরি রইছে। আল্লাহর রসুল দাওয়াতর মিশনো খেদমত করতে করতে, কাম করতে করতে ক্লান্ত আর দুর্বল অইয়া সামান্য আরাম ফরমাইছইন। আবো জমাতর বউত সময় দেরি আছে। আর বিলালে যে মিছিল আরম্ভ করছইন, নবীজির তো নি কষ্ট অই যায় নি না কিতা?" হযরতে আয়েশা সিদ্দিকা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহায় হুজরা শরীফর ভিতরে থাকি উঠিয়া কইন, "আর রাসূলু নাইমুন, আর রাসূলু নাইমুন, আর রাসূলু নাইমুন।" ও বিলাল, তুমি খালি কইতরায়, "আসসালাতু ইয়া রাসূলুল্লাহ, আসসালাতু ইয়া রাসূলুল্লাহ।" নবীজি নু ঘুমো, নবীজি নু ঘুমো, নবীজি নু ঘুমো। কউক্কা সুবহানাল্লাহ। "আর রাসূলু নাইমুন, আর রাসূলু নাইমুন, আর রাসূলু নাইমুন।" বিলালে উঠিয়া কইন, "আসসালাতু খাইরুম মিনান নাউম।" কউক্কা সুবহানাল্লাহ। বিলালে উঠিয়া কইন, "ঘুম হইতে নমাজ ভালো, ঘুম হইতে নমাজ ভালো, ঘুম হইতে নমাজ ভালো।" আল্লাহর রসুল হজাগ অইছইন, হজাগ অই কইন, "ও আয়েশা, কিতা কার লগে মাতামাতি করো বোধ পাই?" আয়েশা সিদ্দিকায় ফরমাইন, "ইয়া রাসূলুল্লাহ, ইয়া হাবিবাল্লাহ, আপনে আরাম ফরমাইছইন, আর আপনার বিলালে আইয়া মিছিল আরম্ভ করছইন। খালি কইন, আসসালাতু ইয়া রাসূলুল্লাহ, আসসালাতু ইয়া রাসূলুল্লাহ। আমি তানরে মেসেজ পাঠাইলাম বুলে তে, আর রাসূলু নাইমুন, আর রাসূলু নাইমুন। নবীজি ঘুমো, নবীজি ঘুমো, ব্রেক তুমি থুড়া ধরো, বিলাল থুড়া ব্রেক ধরো, আর মিছিলখান দিও না। তাইন উঠিয়া কইন, আসসালাতু খাইরুম মিনান নাউম, ঘুম হইতে নমাজ ভালো।" সুবহানাল্লাহ কও না। আরো জুরে কও না সুবহানাল্লাহ। আল্লাহর রসুলে কইন, "আমার বিলালে অখান কইছইন নি?" বুলে তে, "জি।" বুলে তে, "আইজ থাকি ফজরর আজানো হাইয়া আলাল ফালার পরে আসসালাতু খাইরুম মিনান নাউম লাগাই দিবা।" এখন কও সুবহানাল্লাহ। যখন বিচার কাম শেষ অইযিবো ময়দানে মাহশরো, আল্লাহ রব্বুল আলামিনে নির্দেশ দিবা, "হে আমার নবী রসুলের দল, আপনারা নিজ নিজ আসনো অবস্থান করিলাউক্কা।" আমাদের নবীর জন্য থাকবো আসন মকামে মাহমুদ। কউক্কা সুবহানাল্লাহ। সব নবী রসুল যারযারির আসনর মধ্যে অবস্থান করিলাইবা, কিন্তু সাইয়্যিদুল মুরসালিন মুহাম্মদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামা তান আসনর মধ্যে অবস্থান করতা নায়, দাঁড়াইয়া থাকবা। আমার আল্লায় কইবা, "ও আমার হাবিব, আপনে কেন বসেন না? সব নবী রসুল তাদের আসনের মধ্যে বসেছেন, আপনে কেন বসছেন না?" আল্লাহর রসুলে তখন জবাব দিবা, "ও আল্লাহ, এখন পর্যন্ত আমার কিছু উম্মত জাহান্নমো রইগেছইন, এরারে জাহান্নমো থইয়া আমি মাকামে মাহমুদে বসবো না।" সুবহান। রব্বুল আলামিনে জিজ্ঞেস করবা, "আমার হাবিব, আপনার উম্মত জাহান্নমর মধ্যে এখন পর্যন্ত রইছইন, ইখান আপনে বুঝলা কিলা?" আল্লাহর রসুলে তখন বয়ান দিবা, "ও আল্লাহ, আমার উম্মতর কান্দনর আওয়াজ আমি শুনিয়ার।" হায় রে হায়, কান্দন এমন একটা নিয়ামত। আল্লাহওয়ালা মানুষ যেতা, ইতায় মানুষরে কান্দন হিকাইন, ঠিক না বেঠিক? একজন মানুষে যদি কান্দন হিকিলায়, তা অইলে কান্দন জানিলায়, তা অইলে তার মনোবাসনারে সে পূর্ণ করিলিতো পারে, ঠিক না বেঠিক? বাচ্চা জন্ম নেওয়ার বাদে একদিন কইছে নি বুলে তে, "আম্মা, পেটো লাগি গেছে, আমারে দুধ পান করাও।" আমরা কইছি নি লা? আমরা ই সময় কিতা করছি? মাতইন না, কিতা করছি? কান্দিছি। আমার আল্লায় কয় না নি, "ওয়াল্লাহু আখরাজাকুম মিন বুতুনি উম্মাহাতিকুম লা তা'লামুনা শাইআ।" হায় রে হায়, আমার আল্লায় কয়, "তুমরারে তুমরার মার পেট থাকি বার করছি,